سرائیکی اچ آہدن، کہیں کوں ہچکی آوے نا تے کہیں یاد کیتے۔ تے اساں ہݨ اتران صاحب تے میں مالٹے کیتی آندے ہاسے، اساں آکھے دھپ تے ٻہسوں، چٹکے تے ٻہسوں، مالٹے کھاسوں تے ویڈیو بݨیسوں۔ تے ساکوں ہک بندہ ایویں آئے، موبائل چاتی ودا ہئی کہ ایویں آ کے ݙٹھے سی ساکوں، تے آکھے سی، "الحمدللہ، اڄ میں کجھ منگدا تے میکوں اللہ پاک ݙے ݙیوے۔" اے بھائی جان اٹک کنے آئن۔ بحریہ اچ آ کے ایڈریس انہیں کنے ہئی کائنا، اے پتہ ہئی بحریہ انکلیو ہے، ایڈریس دا پتہ کائنا ہئی تے موبائل نمبر ہی کائنا ہئی، فیس بک تے موبائل نمبر کائنی ݙتا کھڑا۔ تے ڳلیندے ودے ہن، ٻئی چاں تے نماز پڑھ کے آئن تے اساں اڳوں ٻیٹھے ہاسے۔ اردو اچ آہدن نا، "دل کو دل سے راہ ہوتی ہے۔" بس انہیں دا دل کیتے، اساں خود اٹھی کے انہیں دے اڳوں آ ڳئے۔ السلام علیکم۔ اردو میں بات کروں گا، سرائیکی پنجابی اسپیکر ہوں، لیکن میں اردو میں بات کر لیتا ہوں۔ کہ ایک وہ ذہن مجھے ابھی ایکسیپٹ نہیں کر رہا کہ سر سے میری ملاقات ہو گئی ہے۔ میں پنڈی فیض آباد سے چلا ہوں، تقریباً رستے میں میں نے تقریباً 20-25 بندوں سے پوچھا ہے ادھر تک۔ مجھے کسی نے کچھ نہیں بتایا کہ یار کدھر جانا ہے، کہاں جانا ہے۔ مجھے صرف یہ پتا، ایک چھوٹا سا ایڈریس ملا تھا کہ بحریہ انکلیو میں سر کا آفس ہے۔ تو بحریہ انکلیو کے اندر کے لوگوں سے پوچھا ہے، رستے میں گاڑی میں بھی تھے، ادھر تک آئے ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی نہیں پتا۔ یہاں پہ میں اترا ہوں، سامنے میں نے عصر کی نماز پڑھی ہے، نماز پڑھ دعا کی، یا اللہ، ویڈیو میں دیکھتا تھا تو وہ یہی جگہ تھی، تقریباً یہی لوکیشن تھی۔ اللہ کرے مجھے وہ ان سے ملاقات ہو جائے، میں آسانی سے تک پہنچ جاؤں، ٹائم بہت شارٹ ہے، واپس جانا ہے۔ جوں ہی میں نے یہ روڈ کراس کیا تو ادھر یہ اس ایریے میں پہنچا ہوں، یہ مین بولیوارڈ کا، سوری، اس کے مونومنٹ میں۔ ادھر جوں ہی پہنچا ہوں تو سر آگے بالکل جسٹ آ کے اپنے بینچ میں بیٹھے ہیں اور اورنج مطلب کھانے کے لیے بیٹھے ہیں۔ تو پیچھے سے میں گزر رہا تھا، سیدھا جا رہا تھا، میری بلڈنگ، وہ سامنے بلڈنگ پہ نظر تھی۔ میں یوں ہی گزروں، ایک دفعہ میں نے یوں پیچھے دیکھا ہے تو وہ بینچ پہ سر ہی بیٹھے تھے جن کو میں ڈھونڈ رہا تھا۔ میں نے اندر بلڈنگ ساری چھان ماری ہیں، کچھ نہیں ملے، لیکن اللہ پاک نے مجھے ان کو خود میرے پاس بھیج دیا۔ ایسے لگتا ہے خود میرے پاس یہ چل کے آ گئے ہیں اور میں ان کے پاس چل کے آ گیا ہوں۔ تو سر سے اشتیاق تھا ملنے کا، اور آج اللہ پاک نے مجھے، وہ کہتے ہیں کہ ایک کچھ اور مانگتا تو وہ بھی شاید آج مل جاتا۔ وہ اس لیے کہ مجھے وہ ڈھونڈنے میں تھوڑا مسئلہ لگا ہے۔ مسئلہ بنا یہ ہے کہ کانٹیکٹ نمبر، لوکیشن اور ان کے جو انسٹیٹیوٹ ہے اس کو میں نے بہت سرچ کیا ہے نیٹ پہ کہ لوکیشن کیا ہے، کون سی بلڈنگ ہے، کون سے پلازے میں ہے۔ صرف سر نے ویڈیوز میں یہی کہا ہے کہ بحریہ انکلیو میں ہمارا آفس ہے، تو اس کے لیے تھوڑا سا مجھے تگ و دو کرنی، حالانکہ میں اسی ایریے کا ہوں۔ مجھے ڈھونڈنے میں اتنی مشکل ہوئی ہے، تو جو دور سے سرائیکی وسیب سے لوگ آئیں گے، ملتان تک، وہ بہاول نگر تک، ادھر لاہور تک جو لوگ آئیں گے ان کے لیے زیادہ مسئلہ ہوگا۔ تو سر نے آج اس کو ایڈٹ کرنا ہے اور اس میں اپنے کانٹیکٹس نمبر بھی دیں گے، اپنی لوکیشن بھی دیں گے انشاءاللہ، تاکہ لوگوں کے لیے آسانی ہو۔ لیکن میں آج جتنا خوش ہوں سر سے مل کے، آگے پھر ان کے ساتھ بیٹھیں گے، میں بہت خوش ہوں۔ جس طرح مجھے ان کی وہ جو باتیں ہیں، جو ان کی جو وہ ہے اپنا، وہ جو سچائی پہ مبنی وہ ایک چیز ہے، وہ مجھے یہاں پہ کھینچ لے گئی۔ حالانکہ مجھے لوگوں نے روکا ہے، میں یہاں پہ اپنے کزن کے ساتھ ٹھہرا ہوں ادھر اسلام آباد میں۔ انہوں نے کہا، یار چھوڑو، کیا ہے، اسکیم ہوگا، جب انہوں نے ایڈریس نہیں دیا، لوکیشن نہیں دی، وہ کچھ نہیں ہے۔ میں نے کہا نہیں، میں جاؤں گا۔ اور یہ حقیقت، میں ابھی بھی باوضو ہوں، ابھی حقیقت کہہ رہا ہوں کہ میں نے کہا میں جاؤں گا، مجھے ایک دفعہ ملنا ہے ان سے، میں نے جانا ہے۔ بہت شکریہ سر، بہت بہت۔ سرائیکی اچ ولا ہاں کہ اردو اچ آہدن، "دل کو دل سے راہ ہوتی ہے۔" ساکوں کوئی پتہ کائنی، اساں اتے ٻیٹھے ہاسے تریجھی منزل تے، تے ایویں خیال تھئے بھئی تلے ڄلوں، مالٹے گھندے، مالٹے گھن کے دھپ تے چٹکے تے ٻہندے تے مالٹے کھاساں تے کوئی ویڈیو بݨیساں۔ اور اے آئے ودن، رابطہ کائنی، لیکن اے ڳلیندے ودن۔ بس اساں تلے آئے ہیں مالٹے گھن کے، اتھاں اے پارک ہے، مطلب راؤنڈ چکر ہے، اتھاں آ کے ٻیٹھے ہیں، بھائی جان ہونے سدھے آ ڳئے۔ بس اگر دل نال کہیں کوں ملݨ دی کوشش کرو تاں اللہ پاک ضرور وسیلہ بݨا ݙیندے، اڳلے کوں اتوں لہا کے تلے بٹھا ݙیندے۔